Hello, viewers. Kiba dikhai dibo de, sabi de. Etu khan sob to chili powder ase? Hoi. Khan ena bana to apni manu para loi di na naloi? Hoi, tai khan para alag jaga para order kurise koile ami iya patha ase. Kut kut jaga para order kuri apni ke? Etu Burma phale para order kurise koile pathabo. Aro etu Noklak, ini Dimapur, Kohima nishina tai khan para pathabi de koa time te ami chalan katibo, ena kuri kena, tai khan pra moi ke Google Pay kuri dise koile, tai khan ke pathabo, counter te nijor bisari kena lo. Oh. Aro etu khan bi sob pathabole rakhi ase etu khan? Hoi, hoi. Etu khan bi chili powder na? Hoi. Manu pra lobole koi na ase na? Hoi, hoi. Etu kena pathabole. To apni manu bishi bishi loa time te wholesale di na nadi? Hoi, wholesale to 60 pra dibo. 60 pra? Aro 200 over loa time te alag kuribo. Acha, acha. 100 nije enika koise koile etu ekta pathabo. Acha, acha, acha. Oh, bishi bhal ase. Aro etu ekta bagi te kiman pra diye apni? Ekta loise koile 100, aro duita loise koile 150. Hoi na na? Acha, aro ki ki hali kena ase etu? Majinga guti. To etu khan halia to taste ase na? Bishi taste ase. Bhal ase. To aro apni la mota to ki kam kore aro? Eko kam nakore, eni kheti hi koribo aro bosti te jabo, mukhan to koise koile besari kena ahibo aro pal hoise koile bosti te jabo, enika ase. Acha, acha, acha. To apni duijun la bacha kiman ase? Etu moi jon bacha to maiki bacha nai. Etu atta thakise, ekta to morise, moi jon usor te thaka to. Etia jinda thaka to sat jon ase. Oh, eku mon dukh nokore na, etia ki kam kuri ase? Etu chili powder khan, etu khan manu bishi loi ase koile to bishi bhal kotha ase. Etu khan banai kena alsi nakuri na, apni bimar nahoa time te to nai na, bhal pra bikaibi na. Mon te rakhibole na para ekta duita short pra na, ami etu ami koi dibo. Etu moi shadi kuri kena, age 2008 te shadi kuri kena moi jon, etu bacha age jonom kura time te, age jonom kura time te bishi dukh paise. Ami dukh pai kena, bacha jonom kuri kena, nam matibole poisa nai na, poisa nathaki kena bishi dukh paise. To mota pra moi ke koise, bishi dukh ase. Etu pra, Yimchung kotha pra tu ru kobo. Aro etu Nagamese pra tu, jola dangor la na. Etu tu tai jungle te jai kena, charta ani kena, ami ke mota pra ena koise. Eh, apni ke soup khilabole mon ase, bishi morom ase. Hoile bi dukh ase, bikai lobo. Ena koise tai pra. Eh, eku nai, bikaibi, eneka koise. Bikai kena, etu ekta te 200, 200 pra bikaise koile, charta te 800 ahibo to. To etu ahi kena, etu time te to mangso to 150 thakise na ki. Etu to mangso to loi kena, mota moi jon to nam to mati loise. Acha. Te, mota to alag jaga te jaise. Alag jaga te jai kena, May, April, May te ase na ki, etu mohina to. Baris bishi ahi ase, ahi ase, ena kuri kena, ami baris bishi aha pra, ghor to dumbari di thaka pra na, etu dera pra etu baris aise koile, moi khan ke chinta, etu wall to bishi chinta hua pra na, kombo laga chinta hua pra, bishi baris to aise. Bacha ke bishi bija ase, dera pra aise koile, aro eta baris ahi kena, bacha ke bishi lagi ase. Ami uthi kena, chata to khuli kena, bacha ghuma jaga te bon kurise. Bon kuri kena ami ghumaise, ghumai kena, baris olop stop kuri kena ami uthi kena, ami Isor ke ami prarthana kurise. Aya Isor, ami laga life to dukh to enika hi rakhi dise koile, ami kete bi life thakibo na paribo. Etu pra ami laga life to, condition to apni change kuri dibo na nakuri dibo koi kena ami bisna pra bishi prarthana kurise. Ami short pra hi kobo. Char sal at tina, at tina lagaise ami kolar do, kolar do lagai kena. Dui sal do 52, 52 marise. Aro dui sal do 52 tina. 52, 52 tina. Tina. Acha. Aro dui sal do 97, 97 marise. Ena kuri kena, etu poisa pra, etu 350 thakise, etu time te kolar do, ek tina de 350 thakise. Etu time te, etu bikai kena mota moi jon do, mota moi jon toh olop solop poisa jama kuri kena, ghor bi banai loise, ena kuri kena, bacha khan puribole time hongcha pra, etu gahori palibo, aro ena kuri kena chili powder khundibo, pickles khan banabo, ena kuri kena, moi life toh enika pali kena, bacha khan bi enika puribole di ase. Toh satta, atta thakise, moi jon osor te. Etia tu atta thakise, ekta morise, satta ase. Mota hi bhal howa para. Ami biya thakile bi, mota bishi bhal howa para. Biya kotha koile bi, bhal kotha koile bi jawab nadi kena. Mota para moi ke bishi morom kuri kena. Dukh kiman ahile bi, moi ke, ami para tai ke gali dile bi, eku jawab nadi. Moi ke bishi morom kura para. Etu najani kena blessing tu ahi kena, etia moikhan family no jon ase. Ena kuri kena Isor morom para, mota maiki bishi morom para chu kuri kena ghor te thakise koile, najani kena blessing tu ahi ase de. Etu para kunba moi nishina Enika sadi kuri kena, ama khan enika tukluk kurise koile, mon chutu nakuri kena, Isor ke prarthana kuri kena, etu life tu moi nishina thakise koile, dukh tu pari kena thakibi de, koi kena. Apni ke jana. To moi la viewers khan ke apni ki koi dibole mon ase? Olop short para koi dibi. Ami kobole thaka tu etu sadi ni hi kobo. Etu sadi ni ke bi moikhan ami najani kena achanak para ena ahi kena moi ke hudia tu ami bi bishi khushi pa ase na. Ami enika halibo mon te tu eku bhabona kura nai. Hoile bi apni achanak ahi kena apni ki business kuri ase koi kena aha para na. Apni ke bi ini mukh para kobole na para. Apni ke bishi ami thanks de koi kena, etu bi janai di ase. Team Gila laga channel kun kun pra sa ase, tai ke bi napahori kena hodai etu tai ke etu support kuri dibi de koi kena sa manu khan ke bi ami etu koi di. Aro yate tai la bacha bi ekta bimar ase, tai ke ene visit kuribole aha moikhan. To ahi kena hi huda hudi kura time te life te ki look kuri ahise hunia time te moikhan bi mon choishe aro bishi moikhan eki logote yate blessing pai kena jai ase de koina apni khan ke koi di ase. To next video te log kuribo. Bye bye.